Assalamu aleykum hámmege. Здравствуйте всем. Búgin bizler sizler menen ótken temanı azǵantay praktika qılamız. Onıń ushın men járdemge ózimniń balamdı shaqırdım. Ózińdi tanıstır. Всем привет, меня зовут Расул, мне 7 лет. Búgin bizler Rasulbek penen atlıqlardıń rodqa qarap ózgeriwinde kelbetliklerdiń qáytip ózgeriwin sizlerge túsindirip aytıp ótemiz. Búgingi sabaǵımız в основном rus tilinde boladı. Расулбек, это какой телефон? Современный. Современный, очень хорошо. Почему ты не сказал «современная», а «современный»? Потому что телефон мужского рода. Очень хорошо, молодец. Расулбек, игрушка какая? Цветная. Цветная. Почему ты сказал «цветная», а не «цветной»? Потому что она женского рода. Очень хорошо. Почему слово «игрушка» женского рода? Потому что она окончается на А. Молодец, очень хорошо, Расулбек. Так, это что? Маркер. Ага. Какой это маркер? Черный. Черный маркер, очень хорошо, молодец, Расулбек. А это что? Ручка. Ручка. Ручка какая? Синяя. Синяя. Так, последние буквы какие в слове «синяя»? Я. Очень хорошо, молодец. Почему? Потому что она женского. Очень хорошо, потому что она женского рода. Так, это какая баклажка? Маленькая. Маленькая. А это какая? Большая. Очень хорошо. Mine, húrmetli tıńlawshılarımız, búgin men balam menen rodlardıń parqın aytıp óttik hám praktikada qanday sóyleskende tuwrıdan-tuwrı sorawlardıń, kelbetliklerdiń hám kelbetliklerdiń ózleriniń ózgeriwin aytıp óttik. Sizlerge bul maǵlıwmatlar qızıqlı boldı dep oylaymız hám Rasulbekti qollap-quwatlaw ushın layk ayamaymız hám doslarımızǵa jiberemiz. До встречи на следующих занятиях. Пока.